Dèní rø dø we Gvray dvbù shv̀ngmòng kà nø Yohan 8 tut 21 ciq kèní 30 ciq vdòng taq kèní íe. Vrá tiqkvt Yesuí angmaq svng, ngà nø døngv̄me. Namaqí nø ngà èláshà we ínìgø, namaq nø namaq mvrà taq èshì longnønge. Ngà døngv̄m yv́ng svng namaqí dí mèlúnnøng v̄lòe. Wervt nø Yuda vsvngrì nø ngà døngv̄m yv́ng svng namaqí dí mèlúnnøng wa kà nø, ang nø ang shvtshìlv́m dv́nshì rvt nø wae ma wae. Wervt Yesuí angmaq svng, namaq nø pv̀ngtø̀m kèní èínønge, ngà nø tvtlvp kèní ǿngàe. Namaq nø rvgaq yalòng kèní èínønge, ngà nø rvgaq yalòng kèní mv-ǿngà. Wervt nø ngàí namaq svng, namaq mvrà taq namaq èshì longnønge v̄l bǿshà. Kadø íe wani ngà nø Kristu wepè ǿngà we svng mèkv́mshà kvt kèní nø, namaq nø namaq mvrà taq èshì longnønge v̄lòe. Wervt nø ang svng angmaqí, ínìnà nø kagǿ èíe ma v̄lòe. Yesuí angmaq svng, ngàí nv̀mlat kèní namaq svng dvtá bǿshà pè wepè ni ǿngàe. Ngà nø namaq svng shø̀nlv́m nvng dvralv́m mvme pv̀n vdvnge. Iwe ngà svng dèzv́r dvngà pè nø, kv́mv́m dvng pè í nø, ang yv́ng kèní tángò dv́ngte wa, ngàí rvgaq tø̀m svng dvtángò we íe v̄lòe. Inìgø Yesuí angpè dv̀ng shø̀nò we svng angmaqí mvcingò. Wervt nø Yesuí v̄lòe, namaqí vsvng angcè pè svng èhv̀ng bǿnøng dvngí wa, ngà nø Kristu wepè ǿngà we gø, ngà nø ngà nøtí pà gø mvwàngò. Vpèí ngà svng shèngøt dø tiqdvchá shø̀nò we svng gø, namaqí èshá longnønge. Ngà svng dèzv́r pè nø ngà nvng v̄le. Ngà wawa angí mèlv̀ng. Pàwálv́m wani ngàí kadvgvp gø, ang wv́mshì dø wa wvngòe v̄lòe. Yadv́ng pv̀n angí shø̀n bǿà kvt, vsvng mvme ang svng kvmraì. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsø̀l long laq tuq daq.